ⴰⵣⵓⵍ, ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵍⴼⴰⵣⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴰⴷ ⵏⵣⵡⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ. ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⴼⵉⵍⵉⴱⵉ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⴳⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏ ⵚⴱⴰⵏⵢⴰ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷⴷⵓ ⵓⴷⵡⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⴰⴷ ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙ 11 ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵉⵜⴰⵔ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵉⵡⵉⵣ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵢⵓⵣⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵢⵓⵣⵏ ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵔⵖⵓⴷ ⵉ ⵓⴳⵍⴷⵓⵏ ⵣⴰⵢⴷ ⴱⵏ ⵕⴰⵄⴷ ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵓⴼⴰⵡⵡⵉⴹ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⵏ ⵜⵎⵜⵜⵉⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⵙ ⴳⵉⵙ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ, ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⵙ ⴳⵉⵙ ⵉⵎⴰⵍ ⵉⴼⵍⵓⵊⵊⴰⵏ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏⵏ, ⵢⵓⵣⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵢⵓⵣⵏ ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵔⵖⵓⴷ ⵉ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⴼⵉⵍⵉⴱⵉ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵓⵖⵉⵎⵉ ⵏⵏⵙ ⴰⴷⴰⴱⵓ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⵚⴱⴰⵏⵢⴰ. ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⵙ ⴳⵉⵙ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵉⴷⵓⵎⵏ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵢⵓⵣⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵢⵓⵣⵏ ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵉ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵅⵡⴰⵏ ⴽⴰⵕⵍⵓⵚ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⵍⵍⵉⵖ ⵢⵓⵊⵊⴰ ⴰⴷⴰⴱⵓ ⵏ ⵚⴱⴰⵏⵢⴰ ⵉ ⵢⵉⵡⵉⵙ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵙⵙⵓⵎⵓⵡ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴰⵎⴽⴽⴰⵙⵓ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⴰⴳⵍⴷⵓⵏ ⴼⵉⵍⵉⴱⵉ. ⵉⴳⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⴰⴳⵍⴷⵓⵏ ⴼⵉⵍⵉⴱⵉ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⵚⴱⴰⵏⵢⴰ, ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⴼⵍ ⴱⴰⴱⴰⵙ ⵅⵡⴰⵏ ⴽⴰⵕⵍⵓⵚ ⴰⴷⴰⴱⵓ ⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏ, ⵜⴷⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ. ⵄⴱⴷ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⵉⵙⵔⵉ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⴼ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⴰⴷ. ⵙ ⵜⵎⵍⵙⵉⵜ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⴷ ⵍⴳⵓⴷⴷⴰⵎ ⵏ ⵉⵎⵛⵕⵕⵄⵏ ⴷ ⵡⵉⴷⴰ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵛⵛⵓⵢⵓⵅ, ⵉⵙⴽⵔ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⴼⵉⵍⵉⴱⵉ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵜⴰⴳⴰⵍⵍⵉⵜ ⵜⴰⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉⵜ, ⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵉⵔⴰ ⵉⴳ ⴰⵡⴰⴼⵉ ⵉ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵏⵏⵙ. ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⴰⴷ ⴷⴳ ⵉⵣⵔⵉ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵅⵡⴰⵏ ⴽⴰⵕⵍⵓⵚ ⴰⴷⴰⴱⵓ ⵉ ⵢⵉⵡⵙ ⴼⵉⵍⵉⴱⵉ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵓⵔ ⴳⵉⵙ ⵉⵃⴰⴹⵕ ⵃⵜⵜⴰ ⵢⴰⵏ ⵙⴳ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ, ⴷ ⵎⴽⴰⵏ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴰⴷⴰⴱⵓ ⵏⵏⵙ, ⵎⴽ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵎⵛⴰⵛⴽⴰ ⴷ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵇⴰⵛⵛⵓⴼ ⴷⴰ ⵙⴳ ⵜⵣⵔⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵅⵡⴰⵏ ⴽⴰⵕⵍⵓⵚ ⵉⵣⵔⵉ ⴰⴷⴰⴱⵓ ⴷⴳ ⵉⴽⴽⴰ 40 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉ ⵢⵉⵡⵙ ⴼⵉⵍⵉⴱⵉ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰ ⵉⵙⵔⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⴼ ⵍⵡⴰⵜⵉⵇⴰ ⵏ ⵓⵣⵔⴰⵢ ⴰ, ⴹⴰⵕⵜ ⵍⴼⴹⵉⵃⴰⵜ ⴷⴰ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⴼ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⴳ ⵜⵙⵓⴳⴳⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⴷⴰ ⴳ ⵙⴰⵡⵍⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵉⵚⴱⴰⵏⵉⵢⵏ ⴼ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵎⴰⵛⴰⵏ ⵏⵉⵜ ⵎⴽⴰⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵅⵡⴰⵏ ⴽⴰⵕⵍⵓⵚ, ⴰⵣⵎⵣ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴰⵢⴷ ⴷⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵉⵜⵜⵕⵥⵎ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ ⴷⴰ ⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵔⴰⵔ ⵜⵜⵉⵇⴰ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴳ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⴷ ⵉⵃⴹⵓ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵜⵎⵓⵙⵙⵓⵜ ⴷⴰ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵚⵓⵡⵡⵜⵏ ⴼ ⵜⵜⴼⵔⵉⵇ ⴷⴰ ⴳ ⵟⵟⴰⵍⴰⴱⵏ ⴰⴷ ⴼⴼⵖⵏ ⵙⴳ ⵚⴱⴰⵏⵢⴰ ⴳ ⵏⵓⴼⴰⵎⴱⵔ ⴷ ⵉⵙⵓⴷⴷⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵏⵇⵇⴰⵔ ⴽⴰⵜⴰⵍⵓⵏⵢⴰ, ⴷ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵍⴱⵉⵟⴰⵍⴰ ⴷⴰ ⵢⵉⵡⴹⵏ 22%. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵏⴹⴼⵓⵕ ⵙ ⵓⵙⵉⴳⵣⵍ ⴼ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ, ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ ⴷ ⴰⵍⴰⵙⴽⴰ ⵖ ⵓⵏⵉⵇⵇⵉⵙ ⵏ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵜⵜⵎⵛⵓⴱⴱⵓⵛⵏ ⵍⵄⵙⴽⴰⵕ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴰⴽ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵚⴼⴰⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⴼⵟ ⴱⵉⵊⵉ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵟⵟⴼⵏ ⵜ ⵇⴱⵕ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ, ⵉⵡⴹⵏ ⵟⵟⴼⵏ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ, ⵣⵣⴰⵢⵙⵏ ⵍⵎⵓⵃⴰⴼⴰⴹⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵚⵉⵍ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵃⵙⴰⴱ ⵣⴳ ⵜⵉⵏⴷⴰⵎ ⵜⵉⵎⵇⵇⵕⴰⵏⵉⵏ ⵉ ⴷⵊⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ. ⵓ ⵣⵉ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏⵙⵏ ⵇⴰ ⵡⴽⴽⴷⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵛⴰⵏ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⴳ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⴱⵍⵍⴰ ⵍⵄⵙⴽⴰⵕ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵇⴰ ⵉⵡⴹⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵟⵟⴼⵏ ⵣⵉ ⵊⴷⵉⴷ ⵍⵎⵚⴼⴰⵜ ⵏ ⴱⵉⵊⵉ. ⵡⴽⴽⴷⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵛⴰⵏ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⴳ ⵜⵙⵏⵓⵔⴰⵢⵜ Human Rights Watch ⴳ ⵜⵜⴰⵇⵔⵉⵔ ⵉ ⵙⵙⵓⴼⴼⵖⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ, ⵡⴽⴽⴷⵏ ⴱⵍⵍⴰ ⵍⴰⴽⵕⴰⴷ ⵇⴰ ⵜⵜⵄⴷⴷⴰⵏ ⵅ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴳ ⵛⴰⵏ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⴳ ⵓⵥⵍⵎⴰⴹ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵓⵖⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⴳ ⵛⴰⵏ ⵍⵉⵄⵜⵉⵇⴰⵍⴰⵜ ⵜⵜⴰⵄⴰⵙⵙⵓⴼⵉⵢⴰ, ⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵢⵓⵙⴰ ⴷ ⴷⵉ ⵜⵜⴰⵇⵔⵉⵔ ⵏⵏⵉ ⴱⵍⵍⴰ ⵍⴰⴽⵕⴰⴷ ⵇⴰ ⵊⵏⵏⴷⵏ ⵉⵃⵏⵊⵉⵔⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ ⴷⵉ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⴷ ⵍⵊⴰⵏⴰⵃ ⵍⵎⵓⵙⵍⵍⴰⵃ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉ. ⴷⵉ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ ⵀⵊⵎⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴰⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵏ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵇⴰⵄⵉⴷⴰ ⵏ ⵜⵜⴰⵎⵡⵉⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵇⵓⵡⵡⴰⵜ ⵍⵃⵉⵍⴼ ⵛⴰⵎⴰⵍ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙⵉ ⴷⵉ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ, ⵇⴰ ⵙ ⵙⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵕ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵜⵍⴰⵜⴰ ⵣⴳ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵛⴰⵔⵛⵏ ⴳ ⵓⵀⵊⴰⵎ ⵏⵏⵉ, ⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵏⴹⴰⵕⵕⵏⵜ ⴽⵜⴰⵕ ⵣⵉ 40 ⵣⴳ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⴷ ⵉⴽⴰⵎⵢⵓⵏⵏ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵛⵛⵓⵔⵏ ⵙ ⵍⵡⴰⵇⵓⴷ, ⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵎⵙⴰⵔⵏⵜ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵅⵙⵙⵓⵔⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⵡⴽⴽⴷⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⵏ ⵜⵏⵖⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⴷⴷⵉⴼⴰⵄ ⴷⵉ ⴰⵍⴰⵙⴽⴰ ⴱⵍⵍⴰ ⵇⴰ ⵓⴼⵉⵏ ⵕⵕⵓⴼⴰⵜ ⵏ 17 ⵣⴳ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⵉ ⵟⵟⵉⵢⵢⴰⵕⴰ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵡⴹⴰ ⵇⴱⵕ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1952 ⴷⵉ ⴰⵍⴰⵙⴽⴰ, ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵉⵙⵉ ⴽⵜⴰⵕ ⵣⵉ 52 ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⴽⴽⴰⵔ ⵣⵉ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⵖⴰ ⴰⵍⴰⵙⴽⴰ. ⵏⴰⴹⵓ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵉⴱⵉⴷⴷ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴼ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ. ⵖ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵥⵕⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵉⵏⵖⵍⴰⴼⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵡⴰⵔⵔⴰⵜⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏⵏ ⴷ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎⵉⵢⴰ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⴼ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⴰⵍⵖⵉⵡⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉ. ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵉⵚⴰⴷⵇ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷⴷⵓ ⵜⵔⵢⴰⵙⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵢⵉⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵍⵉⵟⴰⵕ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵃⴹⴰ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵜⵜⵓⵄⴷⴰⵕⵏ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⵉ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵙⵏ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵡⵓⴷⴰⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵣⵉ ⵜⵜⵖⵟⵉⵢⴰ ⵚⵚⵉⵃⵃⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴷ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉ ⴷ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵖⵔ ⴰⴳⴰⴷⴰⵣ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ. تحديد التزامات الدولة والمؤسسات العمومية والجماعات الترابية. ⴰⵙⴰⵔⵙ ⵏ ⵉⵍⵜⵉⵣⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵉⵄⵓⵎⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⵉⵙ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵃⴹⵓ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵉⵜⵜⵓⵄⴷⴰⵕⵏ ⴷ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵍⵃⴹⴰ ⵣⵉ ⵍⵉⵄⴰⵇⴰⵜ ⴷ ⴹⴹⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏⵙⵏ ⵉⵏⵢⵔⴰⵙⵏ ⴷ ⵍⵃⴹⴰ ⵏⵙⵏ ⵣⵉ ⵓⵟⵕⵕⴼ ⴷ ⵍⵉⵙⵜⵉⵖⵍⴰⵍ, ⴷ ⵍⵃⴹⴰ ⵏⵙⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴼⴼⵖⵏ ⴰⴷ ⵉⴷⵉⵔⵏ ⵉ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ. من كل أشكال التمييز والاستغلال والتشرد والإهمال. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵉⵏⵢ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⴱⵉⵍⵊⵉⴽⴰ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⵇⴹⴰ ⵅⴼ ⵍⵊⴰⵔⵉⵎⴰ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰ ⴷ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ. ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵢⵢ ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵓⵎⴱⴰⴷⴷⴰⵍ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴷ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜⵉⵏ ⴷ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⵍⵓⵊⵉⵙⵜⵉⴽⵉ, ⵣⵢⴰⴷⴰ ⵅⴼ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⴰⵎⵉⵀⴰⵏⵉ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵍⵡⴰⴹⵄⵉⵢⴰ ⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵉⵜⵜⵓⵄⵢⵢⴰⵏⵏ ⵉ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⴷ ⵜⵜⵄⵡⵉⴹⴰⵜ ⵏⵙⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵉ ⵏⵏⵓⵚⵓⵚ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎⵉⵢⴰ ⵉ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵕⴰ ⵍⵎⴰⵕⴽⴰⵣⵉⵢⴰ. ⴷ ⵉ ⵓⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵅⴼ ⵛⴰ ⵏ ⵜⵜⵄⵢⵉⵏⴰⵜ ⵉ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ, ⵜⵜⵄⵢⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⴷ ⵕⴰⵛⵉⴷ ⵄⵡⵉⵏ ⵎⵓⴷⵉⵔ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⵊⵉⵀⴰⵡⵉ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵕ ⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⴼⴰⵙ ⴱⵓⵍⵎⴰⵏ. ⵉⵖⵔⴰ ⵓⵎⵇⵇⴰⵏ ⵏ ⵜⴰⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵡⵉⴷ ⴽⴽⴰⵏⵉⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⵣⵖ ⵜⵜⵄⴷⴷⵓ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ, ⵉⵖⵔⴰ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵖ ⵊⵉⵏⵉⴼ ⵉ ⵉⵎⵙⴽⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵜⵜⵉⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⴷⴰⵔ ⴷⵣⴰⵢⵔ, ⵕⵥⵎⵏ ⴰⵙⵉⴳⴳⵍ ⴼ ⵎⵉ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵏⵖⴷ ⴼ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⵖ ⵉⵏⵏⴰⵢⵔ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵙ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵏ ⴷⵣⴰⵢⵔ. ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ ⴷ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ. ⵙⴳ ⵡⴰⵎⵉ ⵉⵔⵡⵍ ⵙⵉ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ, ⵓ ⵔⵏⵉ ⵖ ⵍⴰⵎⵉ ⵓⵔ ⵜⵅⵙ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵉⵏⵉ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵣⵉ ⵜⵏⵖⴰ ⵓⵎⴰⵙ ⴷⵉ 5 ⵢⴰⵏⴰⵢⵔ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⵉ ⵏⵍⵍⴰ, ⵢⵃⵊⴱ ⴱⵓ ⵃⵎⴷⵀⴰ ⵅⴷⴷⵓⴷ ⵉⵜⵜⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵊⵍⵉⵙ ⵍⵓⵎⴰⵎⵉ ⵏ ⵃⵓⵇⵓⵇ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵛⵏ ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵍⵎⵓⵎⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉⴷⵓⵡⴰⵍⵉⵢⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⴷⴰⴼⵄⵏ ⵍⴱⴷⴰ ⵅ ⵍⵃⵓⵇⵓⵇ ⵉ ⴷⴰⵙ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵡⵓⴷⴰⵏ. ⵓⵙⵉⵖ ⴷ ⵙⵉ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ, ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵉⵢⵉ ⵢⵃⵊⴱ ⴱⵓ ⵃⵎⴷⵀⴰ ⵅⴷⴷⵓⴷ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵔⵣⵓⵅ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵣⵉ ⵏⵖⵉⵏ ⵓⵎⴰ ⵅⴰⵟⵕⵉ ⴷⵉ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ ⴱⵍⴰ ⵛⵉ ⵙⵙⴱⴰⴱ. ثلاثتهم في وديات توطارت جاو في كمين الجزائر وقتلهم. ⵜⵜⴰⵏⵙⵉⵇⵉⵢⵢⴰ 5 ⵢⴰⵏⴰⵢⵔ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⵖ ⵙⵙⵉⵡⴹⵏ ⵜⵉⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⵉ ⵍⵎⵓⵇⴰⵔⵔⵉⵔⵉⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵍⵎⴰⵊⵍⵉⵙ ⵍⵓⵎⴰⵎⵉ ⵏ ⵃⵓⵇⵓⵇ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ. سلمنا رسالة لبعض من القنوات. ⵏⵓⵛⴰ ⵜⵉⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⵉ ⵡⵜⵙⵖ ⵣⴷⵉⵙⴰ ⵍⵓⵎⴰⵎⵉⵢⵢⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵕⵥⵎⵏ ⵜⵜⴰⵃⵇⵉⵇ ⵅ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵏⵖⵉⵏ ⴷⵉ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ. ⵏⵅⵙ ⴰⴷ ⵏⴰⵔⵣⵓ ⵅ ⵍⵃⴰⵇⵉⵇⴰ, ⵎⴰⵢⵎⵎⵉ ⵜⵏ ⵜⵏⵖⴰ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ, ⴰⴷ ⵄⴰⵇⴱⵏ ⵍⵎⵓⵊⵔⵉⵎⵉⵏ. هذا المطلب الشرعي ودفنت المعنيين. ⵎⴰⵛⵉ ⴷ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ ⵜⵏⵇⵇ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ ⵏⵉⵖ ⵍⵃⵓⴷⵓⴷ ⴰⴽⴷ ⵎⵓⵔⵉⵟⴰⵏⵢⴰ, ⴱⴰⵛ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵡⴰⵔ ⵜⵜⵔⵉⴳⴳⵯⵉⵍⵏ ⵣⵉ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏⵉⵖ ⴰⴷ ⵄⵇⴱⵏ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵉⵙⴽⵔ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵜⴰⵜⵔⴰⵔⵜ ⴷ ⵓⵥⵖⵕ ⴳ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ. ⴳ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵖⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵓⵏⴼⵍⵓⵙ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵓⵊⴷ ⵉⵣⵎⴰⵣ ⵣⴷⴷⵉⴳⵏⵉⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵉⵎⵛⵉⵡⵉⵕⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴼ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵙ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵙⴳⵉⵙⵏ ⵉⵜⵜⵇⵇⵍ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵊⴰⵔⵉ. ⴰⵙⵓⵊⴷ ⵉ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵖⴰ ⵢⴰⵎⵥⵏ ⵣⵉ ⵎⴰⵢⵢⵓ ⴰⵍ ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ 2015 ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢ ⵅⴼ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵕⵕⴰⵢ ⵢⵓⵎ ⵢⵔⵓⴷⴰ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵉⵔⵎⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵍⵃⵉⵣⴱ ⵍⴰⵚⴰⵍⴰ ⵡⴰ ⵍⵎⵓⵄⴰⵚⴰⵕⴰ ⵅⴼ ⵓⵙⵓⵅⵅⵔ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵙ ⵓⵄⵔⵉⵎ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⴰⴷ, ⵉⵎⵛⵉⵏ ⵃⴰⵙⴱⵏ ⵉⴷ ⵍⵡⵇⵜ ⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰⵏ ⵉ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⴰⴷ ⵡⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵇⴰⴷⴷⴰⵏ ⵉ ⵓⵙⵓⵊⴷ, ⵎⵉⴷ ⴷⴰ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⵣⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵇⵇⴰⵔ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵡⴰ ⵏⵏⴰ ⴱⵓ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵡⵉ ⵖⴰ ⵉⵛⵔⴼ ⵅ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⴰⵔⵣⵣⵓ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵃⵎⵎⵍ ⵍⵎⴰⵙⵓⵍⵉⵢⵢⴰ. ⴰⴷ ⵉⵛⵔⴼ ⵕⴰⵢⵙ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ, ⴰⴷ ⵉⵛⵔⴼ ⵡⴰⵣⵉⵔ ⴷⴷⴰⵅⵉⵍⵉⵢⵢⴰ. ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⴳⵉ ⵃⵉⵣⴱⵏⴰ ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵜⵃⵎⵎⵍ ⴷⴰⵢⴽ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵍⵎⴰⵙⵓⵍⵉⵢⵢⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵏⵇⵇⴰⵔ ⵉ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵜⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⴱⵉⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵜⵚⵕⵕⴰⴼ ⴽⴰ ⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⵎⴰⵙⵓⵍⵉⵢⵢⴰ ⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⵢⴰ, ⵏⵇⵇⴰⵔ ⴱⵉⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵏⵉⴳ ⵍⵎⵓⵛⴰⵡⴰⵕⴰⵜ. ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⵜⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⵉⵏ ⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵓⵊⴷⵉⴷ, ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵉⵔⵉⵏ ⵍⵇⴰⵡⴰⵏⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⵉⵏ ⴷ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵎⵢⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵉ ⵍⴼⵓⵚⵓⵍ ⵏ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⴷ, ⵎⵉⴷ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵃⴰⵙⴱⵏ ⵉⴷ ⵡⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵖⵉⴼⵙ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵕ ⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵣⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⴰⵡⵡⴰⵍⴰⵏ ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵍⵉⵔⵜⵉⴱⴰⴽ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵇⴰⵡⴰⵏⵉⵏ, ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵍⴱⵓⵟ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵇⴰⵡⴰⵏⵉⵏ ⴷⵉ ⴽⵓⵔⵛⵉ ⵍⵎⴰⵙⴰⵢⵍ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵏ 1 ⵢⵓⵍⵢⵓⵣ. ⴷⵊⴰ ⵏⵙⵙⴰⵡⴰⵔ, ⴷⵊⴰ ⵖⴰⵅ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⴰⵎⴰⵍ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⴽⴰⵎⵔⵉⵏ, ⴰⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵇⴰⵡⴰⵏⵉⵏ ⵜⴰⵟⴱⵉⵇⵉⵢⵢⴰ, ⵎⴰⵔⴰⵙⵉⵎ ⵜⴰⵟⴱⵉⵇⵉⵢⵢⴰ, ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵛⵉ ⵃⴰⵊⴰ ⵊⴷⵉⴷ ⵉ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ. ⵖⵔ ⵜⵉⵏ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵔⴰⵔ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵉ ⵍⵍⵉⵃⴰⵜ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ, ⵜⵜⵓⵙⵅⴷⵎ ⵍⴱⵉⵟⴰⵇⴰ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⵢⴰ ⵉ ⵜⵜⵚⵡⵉⵜ, ⴰⴽⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⵣⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵜⵅⴷⵎ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵉⵏⵏⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴼⵔⵉ ⵉ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏⵜ ⵣⴷⴷⵉⴳⵏⵜ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ 11. ⵉⵡⵉⵣ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵔⴽⵙ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⴳⴰ ⵜⵉⵜⵔⵉⵜ ⵏ ⵓⵙⵔⵉⵔ ⵏ ⵍⵀⴰⵡⴰ ⵟⵟⴰⵍⵇ ⵜⴰⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⵜⴰⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏⵉⵜ ⵊⵉⵏⵉⴼⵔ ⴳⵔⴰⵡⵜ, ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵜⴰⵄⵔⵔⵉⵎⵜ ⵏⵉⴹⴰⵍ ⵉⴱⵓⵔⴽ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ, ⵟⴰⵔⵉⵇ ⴰⵡⵔⴰⵖ ⴷ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵍⵎⵍⵓⴽⵉ. ⵙ ⵉⴳⴳⵉ ⵡⵔⴷ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⵜⴰⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏⵉⵜ ⵊⵉⵏⵉⴼⵔ ⴳⵔⴰⵡⵜ ⴷ ⵜⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵏⵉⴹⴰⵍ ⵉⴱⵓⵔⴽ ⴰⵙ ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ 11 ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵖ ⵜⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ, ⴷⴷⴰⵡ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⴰⵔ ⵙⴱⵔⵔⴰⴽⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. بالنسبة لي كفنانة مغربية من أصول أمازيغية من منطقة اشتوكة آيت باها، أكيد مشاركتي في مهرجان تيميتار عندها وقع خاص بالنسبة لي. فهذه أول فرصة غنتلاقى مع جمهور أكادير، ومحضرة يعني برنامج متنوع، فإن شاء الله، ومحضرة مفاجأة كذلك في السهرة، فإن شاء الله تعجبهم. عندناش الوقت باش نديرو شي حاجة، ولكن فكرة زوينة، إن شاء الله في المستقبل غنديرو. وي، كاينة الموسيقى العربية اليوم، إن شاء الله غنغني شوية الموسيقى ديال الألبوم ديالي. ⵉⵙⵙⵏ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⵀⴰⵡⴰ ⵟⵟⴰⵍⵇ ⵢⴰⵏ ⵢⵉⵡⵉⵣ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵉⵙⴱⵔⵔⴽⵏ ⵜⴰⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⵜⴰⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏⵉⵜ ⵊⵉⵏⵉⴼⵔ ⴳⵔⴰⵡⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵔⵏ ⵙ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵄⵕⴰⴱⵜ, ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⵜⴰⵏⴳⵓⵜ ⵏⵏⵙ ⵏⵉⴹⴰⵍ ⵉⴱⵓⵔⴽ, ⵖ ⵙⵡⵉⵏⴳⵎⵏⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏⵜ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⵙ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵉⵜⵜⵢⴰⵡⵛⵔⴰⴽⵏ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏⵜ. ⴰⵎⵉⵏⵓ, ⴰⵡⵡⴰⵍⴰⵏ, ⵍⵎⵉⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹ ⴼ ⵍⵀⵓⵡⵉⵢⵢⴰ ⵏⵏⵙ, ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵢⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⴼⴰⵊⴰⴰⵜ, ⴳⵉⵙⵏ ⵢⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵢⵉⵙⵎⴰⵡⵏ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⴷ ⵢⴰⵛⴽ ⴷⴷⵓⵕⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵢⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵓⵛⴽⴰⵏ ⵣ ⴰⵎⵔⵉⴽⴰ ⵛⵛⴰⵎⴰⵍⵉⵢⵢⴰ, ⴰⵎⵔⵉⴽⴰ ⵍⵍⴰⵜⵉⵏⵉⵢⵢⴰ, ⵣ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ, ⵣ ⵛⵛⴰⵕⵇ ⵍⴰⵡⵙⴰⵟ, ⵣ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵢⵉⵙⵎⴰⵡⵏ ⵍⵍⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ ⴷⴰⵔ ⵓⴳⴷⵓⴷ. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⴷⵔⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴷ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ 11 ⴷ ⵉⵡⵉⵣⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⴼ ⵜⵉⵖⵣⵉ ⵏ ⴽⴽⵓⵥ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵎⵔⴽⵙ ⴳⵔ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ, ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵍⴽⴰⵙ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵖ ⵉⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⴳⵓⴷⵉⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹⵜ, ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⴳⵔ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ ⴷ ⴽⵓⵍⵓⵎⴱⵢⴰ ⵉⵜⵎⵎⴰ ⵙ 2 ⵜⵎⵙⵡⵉⵜⵉⵏ ⵖ ⵓⵏⴳⴰⴱⴰⵍ ⵏ 1, ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵜⵏⵔⴰ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⴽⵓⵍⵓⵎⴱⵢⴰ, ⵜⵏⵔⴰ ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⴳⵔ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵍⵓⵔⵓⴳⵡⴰⵢ ⴷ ⵉⵏⵊⵍⵜⵉⵔⴰ, ⴰⵔ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵜⵏⵔⴰ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵍⵓⵔⵓⴳⵡⴰⵢ ⵙ 1 ⵜⵎⵙⵡⵉⵜ ⵖ ⵓⵏⴳⴰⴱⴰⵍ ⵏ 0. ⴰⴳⵣⵣⵓⵎ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵓⵔ ⴰⵙ ⵖⴰⵎⴰⵏⵜ ⴰⴱⵍⴰ 2 ⵜⵓⵙⴷⴰⴷⵉⵏ. ⵙⵙⴽⵜⵉⵖ ⵎⴰⵙ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵔⴰ ⵉⵎⵎⴳⴳⵓⵔ ⵓⵍⴰ ⴷ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵔⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⴷ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵍⵢⵓⵏⴰⵏ ⵖ ⵜⵙⵔⴰⴳⵜ ⵜⵉⵙⵙ 11 ⴷ 1 ⵜⵓⵙⴷⴰⴷⵜ ⵏ ⴷⵉⵢⵉⴹ. ⵏⵍⴽⵎ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⴰⵏⵣⵡⵉ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⵓⵕⵎ ⴷ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ.